برادرای عزیز، کمک کنیم به بی بی مه، بی بی مه ناجوره. بی بی مه ما یک چیز شی ر عمل کنم. حساب میلی ما یک روپیه گردن ما بند باشه، حساب میلی نداریم. اگه کمکی به حق ما بکنی خیر بینیم، برادرای عزیز. بی بی جون. بله بی بی. امروز هیچ کس به کل پیدا نمیشه. برادرا، اینا که عمل می‌کنیم، برادرا کمک کنیم. برادرا، ای خیلی ضعیفه. ای عمر خور به شیر خشک و به شیر پسته کلون شده. راست میگن. سلام علیکم، مانده نباشین برار. سلام علیکم. نه نه، بی بی جان، چپ کن. برار، صفات داریم، صفات داریم؟ چی دارم؟ صفات. صفات چیه؟ همین که نمیشتر بخونیم. سواد؟ ها. بله یا، جا شما خیلی سواد دارم. بله، زنده باشین. امر کنید. ما گفتم چیه؟ برار جو، من نفهمیدم، جیغ می‌کشی، چی می‌گی؟ بی بی من عمل می‌کنم، اعصاب مغزی سر، مغز سر، اعصاب بی بی من خوب عفونت گرفته. برادران محترم قلعه خود ما، بری بی بی ما کمک کنیم که ناجوره، از اعصاب سخت مشکل داره. ما این ببریم به تداوی، از اعصاب سخت مشکل داره. بله یا، برار. حالا بیان خیرات جمع کنیم. خیرات جمع کنیم، گفته چیکار شه؟ آ بی بی ها. برار جو. ببین. ای بی بی تو اول که ناجوره، خدا نشه. آره. بی بی من داغ دیده. چرا گریه می‌کنی آدم کلون؟ از کجا هستی؟ ما سرا خو. سرا شما کجایه؟ زیر بیدا. همین قلعه شما اسم نداره؟ داره. اسم قلعه شما به چیه؟ اسم زیر بیدا. قلعه زیر بیدا. باغ بالای سی پی. برار خو بگردم، بی بی تو ناجوره، این ورق به رو دل تو چیکار می‌کنه؟ خاطری که تا پینک از یکی بچسبونم، هر کس ببینه بگه یار به شوکوره. شوکوره. کمک نداری بکنی؟ کم کمک کو. همین تو معلومه جمیل 420 نی، تو مثل که کار کرده نمی‌تونی، از این رو مای به خو پول جمع کنی. تو سر دل سر مخصلی ده برادرم، ما اولاد، ما خسر ما، تو سر کلمه. خشو م اولاد نداره، اولاد خشو م نه، چی؟ خاله جان. من ناجورم، یه کمکی بکن، خیر غم نداره. خاله جان، ناجوره، به تازی افتاد و تف روغن نگرده، به چی، خب چه کار کنم؟ نواسی خود رای کنی که برم به شما کار کنم، پول بیارم. خب کار تو نیست. برو برو، خود کلنگ گندنگ. خب مادر خود کار کو، مادر تو عمل خبر داره، کمال رخت‌شویی می‌کنه. تو فقط می گنبد خونی. مادر تو رخت‌شویی نمی‌کنه. مادر تو رخت‌شویی می‌کنه، تو از این قد خو می‌ری خیرات جمع می‌کنی. بریم بی بی، بریم. برو، از این قلعه به تو فایده نیه، برو به قلعه دیگه. این قلعه همه هر چی هست گدایه. برادرا کمک کنیم، امی بچه‌گا که برا تیر شد، گدایی از ما گداتر. برادرا، ای ر عمل می‌کنیم، مغز سر بی بی مه عفونت گرفته، عفونت چیرکی. کمک کنیم برادرا، این مسکین بی‌وزاره. برادر کمک کنیم، بی بی مه چهار تا شور یله کده. چپ کو دیگه بی بی. چپ کنیم بی بی، یعنی من میگم. برادر کمک کنیم، برادر بی بی من چیز. کجا میری لالو؟ بله؟ کجا میری برار؟ به کمک. سلام علیکم، مانده نباشی برار. برو. زنده باشین. این کار در کوچه گنبست در سرمون لالو، کسی نیه. این سرا شما رو گنبسته؟ بابا گنبست ها، چی گپ؟ چیز برار، همی بی بی من، ماما جان، می‌تونیم بخونیم رو دل من؟ من سواد ندارم او دیگه. بخونیم دقیق. برار جان، برار جان، من سواد ندارم جان برار. بله؟ من سواد ندارم که بخونم. میگم رو دل من بخونیم چی میگم سواد ندارم. قبرستون تو نداره. من گفتم برار کمک میلی داریم، کمک میلی و جینی؟ یعنی چه؟ ما چیکار کنی؟ کمک کنی؟ همین مغز سر بی بی من خوب عفونت چیرکی گرفته. خوب. فهمیدیم؟ خوب. انا ای مگرم بریم ای عمل کنیم، انا گفته که 12,000 کالدار مایه. 12,000 کالدار؟ بله یا. خود کرایه که بی بی بیشتر میشه دیگه. برار، خیر. انه برار رو کن. یعنی دو تا 500ی. اینا برار ارستی از ما. های های، دیگه ما کو تو ماما جان، خداوند به روی عقبی به شما خیر بده. تشکر باشه از شما. به حق ما دعا کنه. زنده باشین. بی بی خو هم بگو که دعا کنه به حق ما. بی بی. دعا می‌کنم بچه. از این ریپه بدادم بی بی. خیر بینی، خدا کمک کنه که همین دعا کنی بی بی که این مریضی شما بیایه به جان امی ماما. سعی کن لالا جو، این سرا مونه، کوچه هم گنبسته، دیگه کس نیه بزی کوچه، بفهمیدی برارم؟ ماما جان، بعض از سیاسرا دلسوزن، مادر بچه ها شما دلسوز نیه؟ برم یک بلکن. برو، مادر بچان خلق ده که گلاس برنج خدا دیگه، اما از زیر خدا از بعد دیگه. برار خو بگردم دیگه. کمک جینی نداریم برار، کمک جینی؟ همی کو کمک جینی بده جان برار. تو چری تو زید می‌کنی؟ خو هر دیگه که می‌بینی سرا، یک سرای دیگه، خودم سرا خود ما. یعنی او تن، بله. چند داد؟ 1000 ریپه بی بی. بده پول کار دست مو، بچی خو بگردم. بی بی دیگه، ایته نه دیگه بی بی، گپ زدین دیگه، حالا با دیگه بری خو بگردم، بده. بی بی دیگه، اگه ایته قرار باشه که ایته جنجال کنی خود من. آخ، خیلی سر من. بی بی، سعی کنیم. ای کو داستان، ماما برفت، این داستان ما و شما کو بی بی فیلمه. قرار شد که هرچی پیدا کنیم نصف شما، نیمون 50-50. خب پس اگه ایتو می‌کنی من پایین میشم پیاده میرم، که بیشتر پیدا کرد. بی بی، ای بی بی داریم اذیت می‌کنیم. نمی‌کنم بی بی، خو بگردم. بگیریم بی بی. یکی دیگه هم بده دیگه بی بی. بابا چی، به خدا بلغت می‌دونی بی بی که بفتی امان جلو مرگ جون. کار کردیم با تو، بخود خورده به نمای دیگه. برادر کمک کنه. آخ، ای بی بی، پا من، سر من اور کردی بی بی. ما کدیم بی بی، بشین ای دفعه. بیزار از این پولاتی که بدون. قصه نشین، بله. الله جو پا. بیبی. الله، بگی شونی منه. بله. بالا شو. بالا شی دیگه بیبی، بالا خلق و بالا نمیشی دیگه. جوون مرگ جون خو شی بخیر. برادرا کمک کنه، برادرا. هوش بیبی مه خلطیر شده. اعصاب سر از این جا نیه میزان، برادرا کمک کنه. همین جی بیبی، بر بگذار که همین نفس من راست شه، مونده شدم بچی خو بگم. آخ، ای بیبی. برادران کمک کنه، برادرا. ای با تو محرمه. خود کله گنده خو بیامدی تر بیبی به سهی می‌کنی. ای خودی چهار تا شووره یلا داد. دی تا ماتا چی، دی تا عطا فکری، با اعصاب فکری. عقل خود را دست داد. ای طلاق داد، بابا جان پیار خودمونی. راست میگه، نه نه. یعنی آدم 420. چرا؟ یعنی تو پروفیسوری. تو دیگه برو، در یک بار پیش من تو همی بیبی را خونه تو بگیرو، که به شما 10 تا نون نوردم ندادو. تا حالی به بیبی خود پول جمع می‌کنی. نیه، ما اما وقت نی نمی‌گفتی 3000 کلدار به شما کار، چندی به کاره؟ 3 لک کلدار به کاره گفتی. تا حالی پولا لکه نشده، سر تو بخیر بیبی تو بخوره به کفر پیده. سر بیبی مه تو رو بخوره. تو چرا به بیبی مه توهین می‌کنی؟ 3 لک کلدار الان دیگه داخل تو میایه. ما نبودیم، بگو بیبی. کی؟ ما کی بودیم؟ ما که همین دیرو ما کی بودیم؟ من دیرو از یعنی بیبی آدما غلطه، با به اینا تو غلطی. ما به کجا بودیم؟ بچی خو بگردم، چه توهین می‌کنی با ما؟ غلطی دیگه بیبی، اگه غلط نباشی این نادون نافهمه به جلوی خو می‌کنی، به سر مردمی که مسلمون، غریبایی که نون صبح شوم خو نداره، از اونا پول می‌کنین که تو لوکا کداخت لوکا کداخت تو نفتا کنه، می‌گیری، نمی‌گیری. یعنی درد ما به جون تو بیای بیبی بخیر. چپا گلو فر کنه. جوونه نه. چپا گلو گردنه بشکنه بخیر. بیبی، امشب که بیا از این دیگه دوموری چی نداریم. صبا شو بخیر و سر سفره که شیشتیم، با قضیه یک وجی به دعایی کنیم. نفرین می‌کنم، به سینی ما پرپر زنه بخیر. به سینی ما داغ شی بخیر. خونی شما به سینی شما پرپر. به سینی تو پرپر زنی. بیبی وش کو که دست پا من. سینی تو پرپر. برادر، این آدم یک وجبیه. این پول نمی‌ده. توجه، الان یه قریه این دو تا کلاهبردارن. گردانه به بند باشه، اینا از دروغ میگن پول جمع کنن. نمی‌تونه. چی هدی؟ در خودم که دکتر پزشکی می‌کنم. برادرها کمک کنیم، اعصاب سر بیبی بشه. برادرها کمک نکنیم، اینا کلاهبردارن، اینا دزدن. برادرها کمک کنیم، اعصاب سر بیبی مه شارتی کرده، ما هم ببرم این عمل کنم. انا این که عمل شو، امکان داره که انا چی شه، ای اعصاب خود را دست بده. السلام علیکم. بله. بابا، خوبیم، سلامتی. زنده باشین. برادرها کمک کنیم، امکان داره که به سر کمک شما بره بین. نه، دیگه تو نه. چپ کنیم. بله، برار جو. خیریت باشه. ناجورم همشیره. همشیره مادرتونه. خب، چه کارش؟ این بیبی من همشیری تونه. فرق نمی‌کنه، ما مثل مادر، ما مثل خوار ما. خب، ایتا بگو. برار جان، پول به کیسی خو نداره که کمک مالی و جهدی داشته باشیم. بیبی مه. 9,500 کلدار مایه. 9,500 ها. با وقت 9,500 بیبی به تک حساب بده، فکر پنجی پیدا رو بشه. به خاطر که من ناجورم، نه نه. چپ کنه، نه نه، این آدم بی‌عقله. به خارجا میرم. صدا شما صاف می‌کنه، بیبی. کمک جهدی به شما بتونم کرده، مالی نمی‌تونم. چنده؟ پولی دیگه مثلاً اگه شما مونده شدی، کمی را بیبی شما رو بتونه به تفاقت بابا. بله. همه زن تا بسته به سر چند قدم. جه کو بگو بیبی، چیزه بیبی. اسم بیبی ما حدیثه یه. خب، حادثه. جه کو بگو به می حدیثه کمک کنه. بیبی، سفی چشمای کور نباشه، بابا، زن دست پا بس. نه، نه. بگو برادرها برای بیبی مه حادثه کمک کنه. بیبی ما حادثه نه. بیبی تو کجای؟ بیبی من حدیثه بگو. خب بیبی، دیگه چی فرق می‌کنه؟ بیبی ما اتوی داره. بخنده. ای مرگ بخندی. بله، همین اینجا میشینم. برادرها، برای اسم ازی بگو حدیثه یه. برادرها برای از این حادثه کمک کنه. خیر بینی، ما همیر ببرم به تداوی. خب، همی ته. کمک کنه. دیگه خود کم می‌کنم، تو کمی پیش ببر. خب، لالا. خوبه، خوبه. برادرها کمک. کمک کنیم. چیکاره؟ خب بیبی هستی. لالا، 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 چیکاره ای؟ لالا. جواب نمیدی دیگه، چی بود؟ به بیبی مه کمک کنیم، سخت مریضه. لالا، لالا، کو بیبی تو که مریضه؟ تو که شیشته ای؟ گپ هم نمی‌زنه. چه عجیب زمانیه، تو نگاه کن. اینجا نوشته کده به روی سینی خو بچسبانده که بیبی مه مریضه، بزو کمک کنی. کو بیبی تو؟ لالا، فقط دیشب تا صبح رخت‌شویی داشتی. اینا به می رقم چانس بازی می‌کنن که مردم بیای به اینا خیر خیرات کمک کنه. بگو. ها بیبی. والا جا. ها. ای چی شده؟ کجا رفت؟ آخه مره شل شهید کرد. ما چی می‌فهمم دیگه؟ همینجا گم میشینم، دم خو بگیرم، میایه. نه نه، گم نمیشه. یاره، ما خود نه بتونم شور برو بیبی. من اگه ما کنیم خود به 100 تا کار دارم. سی کو، بچی خو بگردم، یک جیغی بکنه، اگر دم پشت سر جیغ کو بلکه پیدا شه. اسم چیه؟ کمک نوشته اسمی. کمک نوشته؟ تو یک دفعه کمک جیغ کن، بچی خو بگردم. کمک! کمک! هیچ کسیه بیبی. بیبی. بری خو بگردم، ایتا جیغ نکو. کمک جیغ کو که بلکه به ما کمک کنه. خب، کمک دیگه، آره بیبی جان، اگه راست و پرسان کنی دیگه در توان بریه، من خود مه 100 تا کار غریبی دارم. مختره که بابا گفت، ببره گفت تو کمک مالی ندارم، جهدی به خدمت شما رو. سی کو، بری خو بگردم. اگه مردم کمک چیزی بکدن، با نصفی از تو. نصفی از من؟ آ، بچی خو بگردم. یاره، بعضی می نسبتی رو بیبی جان. چرا بابا؟ برو که ما خود مه 100 تا کار غریبی دیگه دارم. یک کمک دیگه من پیش ببرم، بچی خو بگردم من. دیگه نمی‌تونم بیبی جان. بیا دیگه، کمی رو دیگه هم بر بیا، به خاک، بلکی نواسیم پیدا شه. افتاده، خدایا. برادران محترم، خلی خود ما برای بیبی مو کمک کنه، نمی‌نه دیگه. لالا! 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 چه کار، خویم. وخزین! بله بیبی. وخزین که بیبی شما بز اینجا بفتاده و تا گندما و تا لوشا. کدو بیبی مه؟ کدو؟ چند تا بیبی داری؟ همون بیبی تو مر بدیدک، گفتم خاله اینجا چه کار می‌کنه؟ گو نواسیمه به مو اینجا تهرات میته، برو صدا کو بگو بیاید. نواسیمه؟ لالا. نواسیمه به کجا بید؟ برو. البته ولی خوی. ها؟ بیبی تو. ها. بفتاده به تا لوشا، برو ایر بالا کن. بیبی من دیشب به چی خود خدا داده؟ کجا بده؟ این نشه شده. وخی برو بیبی خود بالا کو، وخی. ها، ها، تو خیرات میاری. صبر کن. وخی، بیبی افتاده، به تا لوشا افتاده، برو. ها؟ سیاسر بیچاره به تا لوشا افتاده، برو بالا کو بده. سیاسر بیچاره تا لوشا افتاده. خیز کو بده. بیبی! یک چند تخته کم داره، به خیر خوشی سرخی شده ای.